Ge teu na, zing na te ma, penui ram nang ne hung, penui ki sau, penui ram de sau de lei. Ya, kau tei lu ku ba, lu sa lu ba, lei, lei. I ne ni, lei, ram sa, lei, lu bu. Lei, i ne ni, sa, lei. Namai ka, misui kan pibe, a sui be ma, sua ka, kanu ka na lung dan di be, ben leu ze a lung wang sang ya, a ba ko pe pa. Ma, a lung wang sang ya. Ga, anui, a pau ki de, te sua di ga, misui kan di le, anui lai tu ga, a pau ki pu de, te ha ya, misui sia ka sang, anui hang le. Hang hi, a ga Christian nam da ga hang hi le bam. Hang sa ma nang le wang da, ze yang le hing bu lo, ze me le bam. Penui kerai ne le ze ne ga, ni sa ta le hing ma me ka le sua ra. Ne hing na ma be ze ge ne penui sa ze ge. I sang ni de la le, i be ge, hang se ge ki ke na le, ai, na ga bau chi da chi po ga, pe ni bau ze, American tu ni bau ki ka de ze. Le le, ni sui he ting. Heleu ne nda ching me ne, ngkar mei na, ndai de ming lai, pui de peu, de pum peu zen sen nei, i ze sui nei ta, sui nei chai sui lo, sui lo ka cheu gum de, te nei nei de de te, sui nei nei ma sui da ka ne leu lei de, hai me na wang nei wang hing gum, de chi pau me ta mi wang nei, wang ai da de ge, Hera ne sabda gu de luigum de, pau keluame lei i sang i, sa tap tap cha da i sang i de, anui penui Sunday mai bam le su ting na ka, Moksha Foundation bau ne pai present pe, pe de na Pakistan pe bam le su, anui za peu ra, rung pe bam le chi ma ka za pa ne, i kie ko lu, de pau ki pung de. Nu sa ne sa rai gum de, ga ra ne li pui, de ga ra ne ga ma ni ga ni, sa pai lu, da ne le de de lei. Regui lei, regui lei, a pui ra ni nang su, regui mbam lei. Nang na kan chi meu, ze niang rang ke te meu, lei ne sang ke le ke te ra, regui mbam lei. Nang ra sang ke i be, ze ne ke dei rei ze ngam ra, te gai mbam lei. Nang sun um be lung ge, nang bam lung ke dei, rei lun chu zai lo, ze te rei ge, nu ni gui ne zok tak. Bam pui peu chai bam me ria, ge da misui sia tak ta mi pui ki de, ze ga ra na gum ting, na na gum da. Pa ha de hia bam le su du sui mi bam bam de. Misui sia sang, tai de ka na le su du. Ra ne ngia be za na mai ka na. Kelak i me ram ne, sa pui ne sa be da de kelak i me ram ne le gum lei. Mi pui zi ge na gum lei de, pe rei ge lung te mi bam le le gum lei, pe du du su ma ta lei da. Aige kan tau me nei, ne ze ne kelak i me ram ne gum lei ka. Penui ra haki, penui haki, ki ki pe pe be ze ne, aigum be na mai ka num misui, be ne ki te chu lo du, misui sang lei, ane kelak i me ram me lei ze, para sam, pei nei, bam ne su du ting ting ka para sam ze, lat kai mak lei, pam pui de chi mak lei, ze ne, pei nei ne bau du pe bam de chi mak lei, ka ne su, lu ka sang ne sa lei, ne sa gum de, lu pui ne, Hera Tingwang du ka num be pui, anui kelak i me zu du Tingwang gu lei, anui mâ tâ tei be zu du Tingwang gu lei ba ze, pa ne sa wi dege, chi di ze, hai, mena ne mi hut, mi hut, mi kene, amai ka pei wang kan dui mi ge, pau ki tew lu de lei, misui kan di de lei. Anui a mâ du, tei a ga. Ziemmena du sa bia be runne, ting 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 ka du sa bam da, mâ du, tei ra du ga, kane ne stu, i a lung ge, i ne kan ning be tew be ze, hebang sa, pui ne sa be lu gum da. Kelai me ze, kelai me du, hut ne pei ra. Kelak sia me ze, mi pum ne pei pat ze tâ tew lei, kacheu lu gum da. Kanang, nang dege, tatpui pui be gai du tat pa bam lei. I mâ du a sa rangkâng pei ra du ga, i a ran chi du ga, be su tew, sungpui gum da, seu tum sang tum ne bam da. Be su i ne, i a mâ du Tingwang gau a kela pei a ga la ze. A zat mâ hangge i ne ki ka kedum me bam lei ze. Chua gi ze zam hang lei du kelum mai bam lei. Rawang ge ta hia gai ning ting, pi lau man sai wang. Hera du ki ze ke ziemmena lei, nang ga ne ra ka mang ge ka ning ting de ke heu be pei lau ze. I ne mâ kechang rangkâng pei ga stu i ne ka kelum ne pei de lei. Zam hang. Ka du pei ko lei, i mâ lei, ka sa ma ko, aigum me ke du i sa pui ma ko lei, kane. Hera ne nggiangsang ze, i mâ lei du sa ma me su, anai pui tai ge bam mai lu be ziegene, anai pui zi ziegene, ane, ziemmename Hera du chi lu be ziegene, chelang be pui du du ziemmena se lu be ziegene, Tingwang du tua zai ziemmena du tua lei. Na anai pui tai ge bam ze Assam ram ge wangkeu ramme mai du. I a sui i lei, ne pui ra ne pui tu. Ra ne, achu du, ra ne hing namai lau lei, i du kacheu de lei namai ka. Kepe lua namai du i sai de lei namai ka, anai pui ki gene du i a ra sa. Same lei, sai du lei. Anui samram ge wangkeu ra mai du, lang sena ne anui ze a gum ze tu ze, pie peu lei ze ngkeu meu, kina peu lei ngkeu meu, tu hang, tu keu, tu hang, tu keu, achu lei da, nang Assam ram ne bam du be ziene gum da samram ge, nang ne ngua ta ka lei, a gum ria, anui tu hang lei. Tuang ne ga, pa, ngkeu rabe sua mai de ga, i du anai pe ti lei chi ga, a pe ti, acheu zai, nangnui ne ta pe la kai ne, i du nsua mai na samram gu gari hingkeu du da, hereu timi da na pi du nangnui ne pi lu. I, a gum na, i du anai pe ti lei, ka kai da di ge, penui ze pi lu, ai lu ge, nsua mai gu mai ngkeu da, mai ga, anai pi a ma, kua ki ma lei. Pa, ra du kampau ku da ga, hera ne, sua sap da bam ne, ma, kua ki ma se bam, ma da ge, nsua mai gu mai ngkeu da, mai ge, na, mai ge. Sui tew meram ne, kelua ma ge, ching ching meram ne, hang lu ma tai ram ne, point pe le pum di la, tan te ma ne, se da ma ne, hang da ka ne, pau ne ka. Anui kelum ma sua ge, na ga hang lu te, lu ne, bi lu tu ra ma tong te te si ze, ana ai kelum ma sua ge, nang ne sap kai lu de nang, a hing na ma lau. A pui bau dai kum ze lau. I ne nang bam ma ne i ne kelum ma tau ta da nang ne chang mak kai lu ge, ching ram ne mi pau na ma sang ke la ze, anai gum ne i ne kelum ma lau. Ne su du nang ne hing na mai lau, hing na mai lau ze. I ne chipau mai ka hing na mai lei. Chibe ziegene i ma, du ma ne du sa ma a le du, koi a le du ga ka ne ne su. Nda te ne ka nang mi ki du ze ze. Kelum mai na ze, kelum mai de ga ze ne na. Ma pai ne bam ne a ze ne na zu hung le. Nang ka kelum du ra ka sang lei, kacheu cheu du e. Anai pui hing nam lau lei, chi du i a cheu ning ai lei. A chipau mai ka le tu, tu ge keu ma gu mai da de ya. Anai pui chipau mai ka, ne pui ne rang lei. Pie peu ne nam ra se sua, a pui nam ma se, da de ya. Pie peu a cheu da de ya. Ra ne pe sui da, a lu le, ke gu ke pau le. Lu anui a gu ti sui. A gu lu deng chua pa ta ya, se na anai ne pe sui da, pie peu ne cheu ya. Kachua pa te nu kau sa, kai da ne, pie peu lu da. Anai nam tak te se. Anai gu ga pa e gu a be mrua, ra ne ma hing tai ne kai ze ri lau da. Anai gu a be mrua le kesui de da. Pau ze te gu da, pau ze te gu da. Kam keting na na kesui ba na, na si ma kesui. Ya, tingba, an du kua da, ya pie peu da. Anai nam tak te se. Ani pui a ma pa ne ma le. Taning suna lungke ni tei, zeliang gu mai hai. Mai hai, de lu hau mai. Ai tai ku ma ra wang lam mai, ai rai ngam bam ye. Pau le du rang bam le, zina ma sa bam le ya, peu sua ma le. Hera ne kerang rang tew di le. A sui ne pui ya. Ya pie pie ze, i ga, ta ta chi pai ma mu kuang ge, ma sa da ma ha, ku le, ku ma ka la tew le, ke le. Ke wai lu ze. A sam rang ge, ke wai lu ze hang rong, bam da hang rong ne, nang kau ta ka da, a chi gum na, a mai ka, a lai pui ne, rang lu gum na. Mai hai, de lu hau lu ma le. Hedui na hemi chi sam ka, hemi le ta te wa sang ko le su, chi le su hedui na ro kai ga hemi a kai ta le. Chibe ziegene na mai ka, na mai ka run ne mak za, ne ra ka ma run ne mak za, dei pe re ne da. Mata i me tew me dua, ketiak pe du pe lui. Sa kan siam nu pe lui le ka, ne su du anui hera ka ma ai de ning chi ra. Tiak me tia bam ne su du kan chat pe bam ma le. Pui mi na poi ne le le, nu hera hing na mai ma hing na mai da. Pe na poi na le, nu na la le, ching la le, nu na mai ma hing na mai le da. Hera ne hing na mai le na hing na mai mak ta, anui cha ra ke, ma ta te ya. Pui na, i de, nu ka, anui si pe na sa ne, i se sun a lang ka bam da, ko poi ne, ko tu pa la, tu pa la, nu, pa ka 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 la mi. Ane le su, anui se sia su ma le, le su, zina pe na te tew ka ba le. Wa ga, zina kun tew ka ba na le, zina lung du tew ka han na le, chi de ne. Chi de ge ne, ma i me tew me du lei da. Sa ka sia du petau lei, ka chua ka ne. Hana ka anui ai da cha cheu gui ta di ko lei. Petau da da ka anui pui ne rang ne, a cheu da, a cheu da, ze, cha lei, cha la, cha di ko lei, anui cha ma lei. Ze ka lei anui bang lei sa na. Zinriang lai ti ai, a tau nu tau ram nai, ra wang na dai. Kepui kepu la tai ma roi, zinriang lai ti ai. Kepui peu kua se mi lu na hera ka num na ne. Hera pui ra sa ma sak ni de le ka se ze anui num de de. Ku ku du da. Mi ne ka num tak se sia lau le zang ma ka na a zang ma num lo. Anui na ma ka na ka bai ku le ma ka i chi lu ba kang ku chi ma ko te de he ma sui. Hai na tia ka nang sui. Ga anui ka num tak sa ai ze le da. Pa lei ze pa lungning ne du mak ka hera lei kai de gu lau, kacheube du anui num tew le, anui kanum, i kanum tak num ne sa se le ai le. Ai ga pa ma tatewbe leine ge, pa kechire tu ga, ma sa de sa wang ka kedaibe, sa anui gu ma sa chi mak ma, mi sam sa chibe, sa ntiebe ne sa chibe tew lei la ku, kane pe sam ne mi chat la ku, pa kaningbe sam ta, pau mai pau sam ne pau sa ne, sa wang wang dai mak ka, pa cheu sa te, bang kau si la ka anui chat la de. Ai ne, i ne, i ze, hera ne mei nu ne, i na pai ne peram chi tai kum chi mak i ze, ai ze, i ning te gua pa kau, chau ram run nei gene hangkat pa ne chu se la lei. Ranipui nda ka peranchi ka rang lei. Namai zene a kelei, achu, a sa a kelei samsa ku pe ku lei. Chibe pui ze, pe pi aigumbe ge, tewkie lei bam gu. Ane chipaupui ne a ra samsa lei, kacheu lei. Hangkat pai de rang lei, achu de, o, acheu lu lei. Pupui du nguahang, nguahang ge, i chi du nzat tai lei. Chi du ketewkie lei du lam chi lei. Ya, i ne kaningbe tak se lei kau. Ai ga, pa chu hera ne la la ngai ku lau lei, kacheu lei ya num tew lei. Kapa mâ tâtewbe leine ge, kangkuibe ka. Ai ne, anui ya mi lungtew sang ne ramme kangkibe lei ya. Mi lungtew sang ta ne, pe sie lei, nangnui lungtew se lau. Mang du achu kangkibe za, ya a ranchi a ge, ai, achu kangki ku lei. Penui achu ndai tewme sa zene, ya a ranchi ku lei, nangnui lungsia se lau. Kacheu lei kane, anui chi ze, pa cheu, pa nung kei, anui du lamui kane lei lei le, anui hangge kakumme la ku chi da. Nda chi me rasam ge, herei gu du ze, be hingge ge ting sui bam zai na, heria tak te lei, kacheu gum ta gu hing ne. Anui ma ka sui tew me ramme ne ning ai ge, herai tie lei, herai tie lei, herai tiebe lei be tak tak la da. Ta gu ne nâu peichek, peichek se lau herai tie lei, lu i ra ba, nang ka anui pui di gu sui, ma ka anui zu pui di, bam lu da nang ka ra kame di chu mak ta mei, nung nui mak mei. Anui da mai ka, herai tiebe lei be tak be tak la sui. Nge ria ting sui se, ne ria tak te ze gum tau da, anui ya cheu ku. Ra pen ne lei bam da, nam nung gau, a ba de cheu kan cheu lau, gang nui ta te lau, kedei peri a cheu ku mai da se na, dei peri a gau de cheu sui. Nung ka ne pau pen ne ram lu gum da. Ngu mai te, ntai tui lau, ntai mai te, ngu tui lau, seriang riang se lau, seriang riang se lau, le le tui da ka na ni. Kesua ta me ne kechai lei ta dai gu. Chai ta me ne kesua lei ta dai lei le. Hera mi ne ning chi mak kina, mi ne peu chi mak ka atui lei la kua se, ma tai lei le. Uga, dei peri ka anui ra kam lu na ra kam gu lei ma ka da. Dei peri ge hera du ka ma pui pa na ma so na peranchi la ma le zu. Hera ning gia da. Anui pui ra mi pui du, pe hei sakat, pe pe ke pu, pe keu ke keu, hera le pui na mi du ngua ta. Hena ria ning chi mak rei me, hena ria pan da, ning ngua la rei me da. Ai de ya nung te tewbi ko. Nung ka ria ning pui ke sang di ko, chui piang ai da. Chu gu me na ai gu me sa lau da, anui leu, nang kangge, kambai ka leu, tew ze, ketei ze, me lu su pan da, chi ma lu su, hera leu lei, bi ge mpau pan ra me, misui sang da. Tew da, misui da, bam da de. Ko peri gene na man ka pan da ra, misui sang da. Mi ramme za tu le anui ka ra le chi da, mi lung rei ring da. Ai gu me ria, dingteng ka ra ka sie ge ai gu bam lei. Kedei peri ge heguang tew lu tinggîm ram du wang dai u lei du, peleu gene pa rimba ne chi ma ka ka ra ka tew ze tew bau bam da. Mi ramme du lei, mi ram ki za du lei anui, du lak ge. Mi ra ka sie, tew de sak pa, pa ni tewbe, pa ni tew ba pa ni sang lei. Kane hera sie ga ne, ga ne, anui tew kai, tew kai wang sie. Mai anui pa rimba chi tibe ziegene, langwang tew lu, heguang tew lu, tingguang ta la mong lu mi ra sie tew lu be, i ka sang be, heleu rimba ne pat ta, anui mi lung ring sang la. Chida chau na rang se, hera du ngua ta ne mak ka. Hangka ne kane mi ting chi na pe chi la be. Ne, mi zat me du i ne ketei gu lei, le su du hera ne pe mak ka, mi ning du ga keu di ta lei. Mi ramme sa, pa seu sia lu ne du, anui a mi lung sia ta lei. Anui a hap di ta lei. Anu su pa, ai, a zat me ramme, mâ ning chi mak rei da seu lei. Le su nang misui sia se lau. Kane, pa ne kacheu da, kane, bam ne. Mai ka i du a sui le tew ma lei, hera ne rang tew ku lei. Kane le su du, pe sui tew me ramme, mâ ka mai wang sing, le su du, i pe sui tew me du, i tew nchei ra nga rau lei. Pe tew me, penui du tew nga mai la lei. Tew nga mai la ziegene i ra kacheu lei. Le su du, a pau de ne da la lei, pa ne sang chi chak ku lei da. Hera ne rang ni sui. Heleu ne lei bam ni sui. Hega, anai pui rasam da, nung ka ram ne sa ne, nung sa ta lu bam ne. Ndi ge dan dan pa tu kiu nam gi ne roi hau lei. Nung ka heleu ne lei ra da. Kedei ka chi be ngau ka dai ba nam gi nai ba ne lei. Be lei da, pa ne rang sui. Nrua pa da ne lei da. Anui lei chi da. Ni sui sang sui de. Ga nui Namai ka, a cheu ze, Mami, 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 kene kesiabe bam sia, bam di. Anui a ngam mak ka, mung du ngam mak ka, teu si teu du. Hengeu teu lam du si ma mi lung ning sa wa. Hengeu teu ne kene bam di, a lia me za na chip ke bam di. Mi lung wang chang na sam sa la, sa ne sang ne su du, pa la pe si chi peu da, pa kelai peu da, ndang na pa ma ta te peu da, ya sa wi ma, sa wi ma. Ke chi me kelai da bam di. Mung du i mi lam ne mung du, mi ai de ge du ge ba, ya ngam mak ka. A rani pui na, hangge gu bena rang da. Kangkuibe ga hing ai de sing se lau, kane ama kanzeibe ga. Kanzeibe ga hing se lau, kangkuibe ge. Ma bu no ka teu lu, kanzeibe ge teu po hing hing a lau ga ma ga. Hing ta ra ku lai na ka. Ga chi po de na, i du a lung an ne bi de. Ya, Namai ka matai ne tew wang gui be, ja, anui zat ne, tew kai nin ne ze, dau mak lei. Ketiak tu mak lei, Namai ka lei peling ting be ne, rai tu be program nui na pa wang lei nui. Namai ka program tew lei ting ne pa wang lak lei, pa lei ze, hera ta tew lei lei ze, heme ze pum zai ge lei, nua da pa heme ze pum zai ge, pa ta tew lei pa heme wang ro ko. Na mi pui ka su ti mi na pa hang ting u lei ka ne, na mi pui ke na ko tum pa su ti a su ti lak ti lei. Chizene wang mak lei na zai lu mo. Pa ne wang ai lak mak lei, pa du wang lei sang la lei. Ne su, i wang mak ne su nang ne na cheu tew lei da. A sui sang lei, jing ka lei da. Pa rang dai, su na mi pui ki be dau rai lei da, pa na rang lei. I da anui ni ni a be lei. Nui na mai ka, toilet tiang lei be ne, tew lu sang lu be ne, pang ku chia, pui na lu ku chia. Pang kau sa na mai pui ne nung, na mai pui ne lui hera ne pei ba pei sui. Keting pei pu lui lam pei ma ba pei sui, pei ma sui na. Keting pei pu bam lui lei da. Hera ra sam sa pu. He ai da, pe kuang king ai da, chi da hera ka num na. Hera ka num ma, sa chi ba rang chi ba, telung ki ta lu hera ka num ma, ku zin na ma, ma kan ze ne sa ge lu lu du hera ka num ma kat te lei. Chida anui hera kanum me kanum me lu lei, china du tia, na du na na tew bam ni na, anui hera kanum me mak kai ga chene, mi nga de lei, lu du ai ge wang me lei, na hera num de bam me, wang me ai de, hera du num tew de, wang me nia da mi sui da, ana mai ka ne puki kan chi be gene, Lungsangdui tew da lu gu du, mi pau re ga sang da, ana ting chuang ka du, da ne, leu tew da. Tingkau ra guang ai lu, lam tau ni tei, u liang pau pui, bam pa chau luai na. Sai nun tau ni tei, ngam sum de lung a. Ni si miang pau na, u nong ni tei, nang ni nong pau le, te bro le ya, sin de na, ni de pa ti ma. Mai ka, a bang me len lu kai da. Pip, ai da. Helen ru kai de lei, pe kia pau pa gu de lei, da ai de na anui ge bam lei, ne pe kia pau pa ngam da, bei bei rei nu nai lei, ma nu ning hero se la. Leu si chi ba, kata, leu si chi ba na ma ta tew ne ga, ma ka man kan kia pui ne sa le. Leu nu kri nga, run ne leu si ka ka tei ku ma lei, nu ta tew lei da, ma zua ba ta lei leu si chi ma, tew se wa, tew si lei ka tew gum da. Hing de ge lei leu si chi me ne tew bi de ga, seu lei seu yin keu, sa lei, sa ndei chi nkeu lei, kane leu se du, anui leu si chi mak me lei, hera num tau lei. Anui leu si chi mak me ze, mi nung zei ra de lei, anui sui ra de lei. Ata leu si chi me ze leu be pei kua da, anui leu sui be lei, hera kanum me kat de lei. Na leu rang na me, lu gau ge te lam cham ke ku me lam cham me, peu pung ke gai me lam cham, ya lam cham, riang le ne tew lu da. Anui lei da, mi se kena ra ta tew sui. Mi se kena ra ta tew ne, hera nang ngau ka mu lei. Da gum na, anui ne na ma ka i hera num lu da de, lu si ti me pe, klai me pe ki ne ba mai ne te za. He bi he, hi lu ne yan ze ma, na si lang, ma na ka nung ko. Ke tu yin ze ma. Lung ring na, lung ring na tew i za tew za, lung ring na tew i tew za, hera du tua bam gu lei ya. Kelai ya, ne ya, mi hu kena ma lei. Ke su kelai, mi lung kelai mi ze i lang lei. Hera ning ya be za, ke tew kena tew ma kang nam tew ma, kau pui te ne su du, te te da rua, de bam da. Hera du tua bam lei, na si sa bam lei. Ai ha, na mai ka, re he ya. Anui, Puimi teilang bam le se du, anui ge pui, lu lu pui ne, pa ne tat, mi su lei de, ma chi ma le se du, hena me run ne ma lai ke ching me du lai tuai be ga mi sui sa lai. Te da a nai, tang na te bam le se du, ma le si chi ma le se du, gua te da a nai pui zai ge da si lu pui ne, pam te mi ga i du a long di lak ta lei, be no, te ga i du, te bam lo sui. Ate ta le, te na nui sui, le da po te te mak le. Ane, ane, nam bang bam ra na. Ane, ta, nui ding bang bang le na. Ma sa ti le ma kang kau ka ma lau chak ma. Sa pui sa le, ’ngking un bu ba kai ta sa. Ning di su ne ’ngking a le ma ka le, ki dim le, ki le anu le ra ka nung ku le. Sa si am lo de keri ang ka na na lu, lu na ra la ngai ko sui. Kan king le ra du ka nung ku le. Sam lu na ra du ka nung ku ma le. Mi hun ka na mi no ma ku le. Ana na lang sa, i na sui ka sang ma. Nang ni sa ka pau le. Anu bu win ki ta lu ku du, lu lu pui du. Pa na pe mang sa sing le, pe mang lu sang le. Hadu pau gu na, mai ra hang ai, nang na, sabi te de lei, de tu te, ya dai gum de lau, i na dai gum de, sabi te lau pau ki gu. Ha nang na, na mai ra hang a, sabi te de lei, de pe de ge, te na sui da te na. Bu gu ki ge pa hang na de ge, sabi la, ba, ka de pa pau pen tau se, la de pa lu ma ta se. Sabi pe ni le te ku mei di ku lo na. Pe pe le ge pa na la ba la hang ge, te lai ku le ga se, ya lu ni le, ku la le, te la le lu. I ne ning ba tak ta, nang ne ning ba tak ta, nam lo ne su, ya lu wang tang me ya ya se ya ku le na ki ne. Ne ne sa ma le, kra sa ne sa ma le, he ge ne ku ma le, ne su, i ne ning ba tak ta, a lu i ne ning ba tak ta. Sabi pe le te ke ta kang kang na, ke pe na ba le, la ta ma kai, ku ta te lo. La pa da pe be ze, ya ba tau di sang de lei, ya sui bam ku lei si da. I ya pau za, a sui ba da sam da sai da. Ya lu sui chi lu ku ma ka, ku ku mei, sa do da se ba, ya sa mei ni ne, ya te lu ka ku ku sa. Ni ne sai be ge, nang ni ne, ma chi ma ne se du, king rim mai be ze, sa de lei. A ne, i na sa ma sa sui bam na na. A ne ra ku lu ne, ku tu ma ne na ni de, na na na, ba ne ku ba se da, na ku.